Ndrel, dăn Brah Ndu Mbơ̆, Yêsu Krist Kon Brah mra gŭ ndrel ma lĕ rngôch phung chroh he tâm năm mhe aơ. Khă tơlah he mâu ngăch prăl, he ngăch prăl tâm Kôranh Brah. Khă tơlah he tâm nglay săk ri ntop du năm, jêh ri du năm ntop hĭt tâm săk he. He uănh săk jăn he, păng geh nau, lah păng ranh đê, kon phung kon he, păng têh đê. Lah ôh uănh nau i lah ranh đê nê, geh nau rngot i lah kôlom ma ma, leo kon leo sau. Lŭk uănh kah, in Chai Châu. Uah nơh ma Chai Châu mê, lah leo kon leo sau. Geh bunuyh ƀa nơh mâu hôm kơt mê mê. Gŭ akal ri ba he, lah. I lah mâu ngă đŏng he, kah sŭ sơm răng he. Lah tâm mâm năm mhe khă tơlah kranh jê̆ di lah dŭt rngeh. Mâu tŏk tât tâm jĭt bar mông. Lah Kôranh Brah gĭt đŏng nuih n'hâm he. Ƀă he tât ƀă mâu. Êt ma he ăn mông nây. Phung mprơ, khân păng mprơ, lah tâm nau nhêt sa tâm êp. Aơ jêng khay tal nguay, năm nguay lah khay 1, năm 26. Dăn Brah Ndu gŭ ndrel he. Phung mprơ khân păng mprơ. Mâm du. 207. 207. Dăn he păng ndrel trŭt nau mprơ 207. 207. Bu nơm geh nau mprơ he, pơk nau mprơ đê. Nau ueh Kôranh Brah. Hơi Kôranh Brah Yêsu Krist dơm, nau ueh. Nau ueh tâm Kôranh Brah dơi tâm rklaih. Nau ueh Kôranh Brah dơi khĭt ntrok ăn he ta si tâm rkăng. Nau ueh Kôranh Brah mham păng đŏng dơi rklaih he, nau ueh he. Ta panăp nau mbơh sơm lor ma he sŏk dơn kapŭng kachok, tâm mông aơ, dăn ăp nơm he mbơh sơm êng tâm nuih n'hâm. Năm mhe, khay mhe, kon rŏng nau nhêt sa aơ jêng nau nhêt sa kloh. Tâm ăp nơm he mbơh sơm êng tâm nuih n'hâm. Khư lĕ kon rŏng nau nhêt sa aơ, mâu lah mâu. Jêh ri tâm nau nhêt sa aơ jêng nau tâm nkol mhe khân ay may đah Brah Ndu ma mham Kôranh Brah Yêsu Krist. Nây jêng nau khlay ngăn, khă tơlah bu jan dak a ma dak play, ma kapŭng aơ ma phe. Yơn tâm ntĭt jêng săk jăn Kôranh Brah. Yor ma khân ay may jêh ri gâp, Kôranh Brah he dơn nau khĭt ta si tâm rkăng. Tâm rnglăp nsum nau mbơh sơm, gâp mbơh sơm. Nhhơr nau lah ueh ma Brah Ndu Mbơ̆. Lah ueh ma Kôranh Brah Yêsu Krist nơm khĭt ntrok mpôl phung kon ta si tâm rkăng. Lah ueh ma Brah Ueh mpôl phung kon tâm rnglăp ndrel ôi aơ tâm mham Kôranh Brah Yêsu Krist. Nhêt sa, nau nhêt sa kloh. Jêng tâm nkol kon biăp kloh ta năp Brah Ndu Mbơ̆. Jêh ri ma mham Kôranh Brah Yêsu Krist tâm rnglăp tâm Brah Huêng Ueh. Sâm ntĭm nti mpôl phung kon nar aơ jêng lơ 4 khay 1, năm 26. Tâm năm mhe, khay mhe, ăn mpôl phung kon geh nau rêh mhe tâm Kôranh Brah. Nti hên rêh di, rêh sŏng, rêh ueh, rêh maak ta năp Brah Ndu. Kăp kơl tâm nar kơi kơi, âk ntil ndơ hên gŭ ngao krao sach rêh jêng. Ƀư rngot ma Kôranh Brah, ƀư rngot ma ndŭl mpôl phung kon. Nau gĭt năl tâm ti mpôl phung kon ndjôt ôi aơ. Kapŭng tâm ntĭt nglay săk, kachok tâm ntĭt jêng mham, ma yor mpôl phung kon săk jăn may chrai jêh ta si tâm rkăng. Lor ma hên sŏk dơn kapŭng kachok, nhhơr nau lah ueh ma Kôranh Brah, jêh lĕ tâm amoh Yêsu Krist. Amen. Amen. He lŏng mprơ tay, trong 3, trong 4. Nau ueh ma Kôranh Brah, ta đŏng he nkah ndrel tâm nau Brah Ndu ngơi, ndrôl sŭt nau tâm pă uănh, mĭn ha 37. Bu nơm geh nau mprơ dăn he pơk ta nây, hnih răk trong treh gay ma nkah ăp nơm he nau nhêt sa tâm êp, gay ma nkah tâm nau nhêt sa. Bu nơm geh nau mprơ, gâp hŏ sŏk jêh nau nti tă bơh Kôranh Brah, jêh ri gâp ăn đŏng ma khân may. Tâm măng bu jao Kôranh Brah Yêsu ma bu, Păng sŏk piăng let, lah ueh ma Brah Ndu, jêh ri Păng lĕ piăng let. Păng lah: Aơ jêng nglay săk gâp ăn ma khân may. Ƀư pô aơ gay ma khân may kah gĭt ma gâp. Tâm ban pô nây lĕ, jêh khân păng sa, Brah Yêsu sŏk đŏng kachok jêh ri lah: Kachok aơ jêng nau tâm nkol mhe khân may đah Brah Ndu ma mham gâp. Ƀư pô aơ gay ma khân may kah gĭt ma gâp, tâm ăp tơ̆ khân may nhêt. Yorlah ăp tơ̆ khân may sa piăng let aơ, nhêt kachok aơ, khân may nkoch nau Kôranh Brah khât tât nar Păng văch. Yor ri bu nơm sa piăng let, mâu lah nhêt kachok aơ. Yor ri lĕ rngôch bunuyh bu nơm nhêt sa ăn păng sek êng păng nơm lor, ri mơ păng dơi sa piăng let, mâu lah nhêt kachok aơ. Yorlah bu nơm sa piăng let, mâu lah nhêt kachok aơ blă blơ, păng mâu kơp ndơ nây jêng săk jăn Kôranh Brah. Yor ri păng dơi nau ma păng nhêt sa. Yor nau nây geh âk tâm phung khân may ji kuet ji rôi, jêh ri ƀaƀă tâm phung khân may hŏ khât jêh. Lah ueh ma Kôranh Brah, nây jêng nau Brah Ndu ngơi ăn ăp nơm he. Gay ma he sŏk dơn nhêt sa kloh nau Kôranh Brah. Tơ đŏng lor ma he sa kapŭng aơ. Jêh ri dăn he nhêp măt, gâp dăn mbơh sơm. Kon jêh tâm Brah Ndu Yêsu Krist, Kon Brah ueh. Ơ Mbơ̆ Brah Ndu, kon lah ueh ngăn Kôranh Brah. May rŏng ma hên, ơ Kôranh Brah, may khât ta si tâm rkăng. Lah ueh Kôranh Brah ơi, khư đăng hên sŏk dơn nglay săk may jêh ri mham may. Ơ Kôranh Brah, ê lor ma yô̆ ăn nau tih hên. Tâm nar kŭ ngă kro săk. Năm bơgai khay Kôranh Brah, ơ Mbơ̆ Brah Ndu. Ê lor hên dŏng mham may, jêh ri nglay săk may, yô̆ ăn nau tih hên, Kôranh Brah. Mbơh sơm dăn lĕ nơm tâm amoh săk Kon Brah Yêsu Krist. Amen. Lah ueh bu nau hŏ geh. Jêh ri nau tih ăn, păng mra dơm ăn, bu nau geh jêh. Dăn he tâm kâp, he sa ndrel. Asu. Nau tâm nkol aơ jêng khlay nơm. Nau tâm nkol aơ jêng kloh nơm. Nau tâm nkol aơ jêng nanê̆ ngăn. Dăn ăp nơm he tâm rnglăp ndrel. Jêh ri he jêh. Lah ueh ma phung mprơ. Nau tâm he jêh nây. Lah ueh Kôranh Brah, Brah Ndu ăn he ôi aơ râm nau nhêt sa tâm mêt. Kôranh Brah ăn đŏng he geh tât ta đŏng. Mŭnh mprơ hŏ tăng jêh. Jêh ri oh nô he nhhơr drăp ndơ, ƀư jêh. Tâm mông aơ đŏng ăp tơ̆ he văch tâm rƀŭn nâm bu he, uănh nau tâm rƀŭn he, ưt ma, dăn tơ lah, giống như là thói quen. Yor tơlah he blau uănh ri nây, jêng nau khlay ngăn jêh. Mâu knŏng lah ta ngih Brah Ndu aơ he mŭnh mprơ, jêh ri he nhhơr, sŏk nau nhêt sa tâm mêt lôch, jêh nây ma ƀư. Lôch nây đŏng he nâm bu he tâm mông aơ. Lah he gŭ ta ngih mŭl, he sông sa, ndrăp ma sông sa nây, geh dăp geh trao, geh ma jêng ueh. He mông aơ đŏng jêng ndơ he sa ma huêng, khlay ngăn. He dăn Brah Ndu gŭ ndrel ma oh nô he tâm mông aơ. Gâp dăn ta rê mông yơn lah. Gâp ê hŏ njuăl nau nti ma khân păng ôh jêh. Yorlah gâp ăp nau kan ma khân păng nơm. Gâp ê he chăm lăp.